Ai, pei mak pei ne mei, a mang du i mak ka. A chine, i du, pei to nei ke lo di da. I hang i ma, a pau bam gu du i wang lak tau mei, ze bam da. Zei keu ta ne, ai ang i pai nai, do nei pai ne, a chu a zai ne tei pum la leu, tei pum la leu. I ne zai teu chi bei sang nu. I, a pau le a dau la ka. A mang du i ma lei. A lung du pum dau la, a lung pum a ne zei neu gu. A ra ta ta ne zei tat tu la. A chine haimena tingkum ta wang lu bu gu. Mi gu, mi gu pa ra he bui bam gu da. Haimena ne. Zai, mi gu, mi gu. Pat ze bam ze. Haimena, mi pau rega lei, i ring la rei lei, tebe chia da. Hangsam a, mi kangpeu gu, mi kangpui gu. Mâ nsa rang aige misui nui kam la, mi gu pa kai dega nui nei ta dai di. Chi pa ram du te na, te le che lo. Zena, kangka nsang mak lei, zena chia la. Aipau ze. Ai, nai kum gu record zi ze. Very love. Misui kasang da sui pau record ze. A kanchok pe kechei ma na dam aipau ta i a chu tei le lau bei na mui tei le da. Kum sang na i ne. Aipau ta ze tew nsui ne kum a nggia ze mi ga nggua le lau bei ze. Aize pastor pungpung ne pe gu private ne lui a, lui ta la. Mi du pa tinggeu tew lui dai ta la, ma ku pastor du ngau la kesang da pau record.